Wanporon Yotaka Choram, i epwe wisen emweni kapasen Kot ngenikich non ei fansoun. Are nge epwe wor pisipis nge tor. Ua kisen neiruk pwe ika ewe Guam we ra wesesen pisi non ei speaker. Ai achen kan, sisinen fou won inisi. Are ai achen kan, arap kan ipwe keti. Ai luchen kan, ua ekis sotuni pwe control ni pwe usap keti. Finance ra kan, arap kan epwe ne pisipis. Iwe ina fein esor epwe fiti. Ra uta youth, ita pwile uta mwareiti Kot. Nge keran sile pwe ami chon isisi, ouse sile mwareiti Kot le uta. Nge iei popun mwen ua chok ekis fanafana. Ua ekieki nge me iei erenian ach mwichefen. Nge esap wewen nge ngaw, esap pwan wewen nge sia ngaw, esap pwan wewen nge sise souleng, esap pwan wewen nge ngang ua kunian lula lon pekin ei souleng. Telapan ei afanafan ngenikich ikenai, pwe uanong non fosun pekin sai won mataw, era, seresin neufich. Seresin neufich. Ngang mi sinei pwe ami kana mei lon ei minafon generation aua, met ena seresin neufich? Oupwe kaeo, oupwe silei fosun lom, fos mi masou, fos mi anonon. Iwe fan itemi pwe ekis ngenikemi ekkoch nios pwe oupwe weweiti ei itenap seresin neufich. Ipwe ne uanong lon ei itenap era, fetalin emon mi kefil fansoun raningaw. Fetalin emon mi kefil fansoun raningaw. Eni epwe wor, pwan ka tonong lon och nonnomun kese tipeeu ngeni, ka song, ka kechiw, ese fan fatika ka attek, ka riaffou, ka ekieki pwe mwa met ei Kot ka for ngeni, pun ka weires, ka riaffou, ka kapas eis pwata a fis ngonuk, ka ningeringer met ei pwe for ngeni, ika na mettoch ena aramas, ena a wisen aton ngonuk met ka weires me riaffou non manau. Ua mochen invite-uk. Aua mo seni ngom lon kukun chok ekkoch minutes. Esap awa, pwe ekkoch chok minutes. Ipwe aporausa ew poraus. Joseph a tori ew leni strange land. Ese sinei aramasan. Ese weweiti an ekkewe aramas ereni, minafo ngeni, nge tori pokiten achemen sefani pwe pwin kewe ra amomo. A weires pokiten a silei nge an nom lon ewe nonnomun esap pokiten lenian. Nge sor an tufich an epwe tongeni nemeni met a fis ngeni. Kapwe, kopwe nom lon ewe sokkun nonnomun. Ke force om kopwe nom lon na leni. Esap om finata. Esap mochenin letipom. Met om reaction? Met kopwe fori? Joseph a finata epwe akkesiwili met mi ititingaw, met mi kotangaw, met a metek ren, met nonnomun ewe fansoun ngeni nonnom mei murinno. Iei popun Joseph a angang. A likitu non angang lon imwen ewe mwan itan Potifar, lon ukukun an tongeni, pun a silei pwe Kot mei nonnom ren. Pun emon chon kefin, emon chon lukuluk, ese pwan lifilifil met sokkun nonnomun manau, epwe silei pwe Kot mei nonnom ren. Iei popun ena circumstance, ika met na nonnomun manau ka nonnom lon, kopwe weweiti pun Kot ese likitukono. Fan chommong souleng ra ani osukosuk, lupwen ra tonong non sokkun nonnomun mi sotuni ar lukuluk, ra mwittir ne kapas eis. Ika fan chommong sia pwoniko, mwa iei ka nonnom ia. Nge a weires. A likiti achocho. A fori met a och. Ese likiti och. Pokiten chok an silei pun a nom lon ei sokkun fonu, ew imw, rese meniniti Kot, rese nuokusiti Kot, iei popun epwele fori ngaw an angang, nge a unusen achocho. Iwe Paipel a aiti ngenikich nge Kot a feiochu. Iei popun seni an ewe emon slave, a fefeita a wiliti emon met, manager. A wiliti emon manager pun Kot a nonnom ren, nge a pwal efeiochu. Iei met Paul a era, sipwe alamota ranin manauach, pun ekkei ran mi ngaw. Joseph emon chon alamota lon fofforoch, ina mo ika e an kewe ran mi ngaw. Mi ngaw. Pun pwin kewe ra momono pwe epwe emon slave. Fan chommong sia ekieki pwe Kot a menlukukichno, a likitikichno, ese chuen aucheanikich, ese chuen tongeikich, pokiten chok met sokkun nonnomun manau mi riaffou ka tonong lon. Emon mi mirit, emon mi luku Kot, epwe anneasochisi Kot lon sokkun nonnomun meinisin. Pun a silei pwe Kot mi nonnom ren. Iwe, lon an fefeita lon manauan, lon an wiliti emon manager, emon chon nemenem, Potifar a era mettoch meinisin nemeniom. Esap mo china och mettoch, chinan chok echepon, fokkun ina chok lenian ei nemenem. Nge mettoch meinisin Joseph a nonnom fan nemeniom. Met ka ekieki, met ka fori ngeni, usap pwan kapas eis won. Ngang use sinei ika pwe wor met chon angang pwe iei usun ngeni, noumi pos repwe ura, ua ngonuk meinisin, esap fokkun pwan wor. Ka met, o pwisin mwaken ngenikemi ese wor. Ami mi chok angang lon nuokus ika noumi kana pos ese fair ngenikemi, ka met. Nge Joseph, iei ukukun ei feioch Kot a ngeni. Pun ewe masta, ewe mwan ese sinei Kot, a ani lukuluk lon Joseph. Ami mi sinei popun. Pun lon an kuna Joseph, a kuna Kot. Ei mwan Joseph, Kot mi a feiochu. An testimony ese ngaw. A pwari Kot, lukolapan eu nonnomun, e forced to, ese tipeeu ngeni, ese plani, nge a wiliti eu feiochun Kot ngeni pwal imwen Potifar. Ami sinei ie Potifar? Sa kan ani noumi Paipel, a? Upwele erenikemi ie Potifar. Ami chok pwautusun ine kofin namulu. Mwa ie na Potifar? Ina pwe ina i punuan Farao we. Sara, Potifar esap punuan Farao. Ina tekrena mi okufat. Ei mwan, i mi napen non Farao guards ika sounfiu. Emon meila. Emon kap. Iei popun emon mi wor pisekin. Mi wor non chon angang. Iei popun wor non chon angang. Pwe emon mi wor pisekin ika non moni ika sia tongeni apasa emon mi pisekisek. Emon well known aramas. Nge lon ukukun an ei mwan tekia, nge a sinna poun Kot won ei aluwol itan Joseph. Joseph ese tori Isip nge a mwan. Ren ami kana aluwol, o kan complain lon ami angang, ese tori Isip nge a mwan. Emon teenage. Nge a make use of his time. Pun an lukuluk me manauan a warar lon an sinei Kot. Iei popun me mwen fan chommong sia tou seni met sia fen poputani, pun sia menlukano. Manauach esap warar won ekiek. Nge Kot a nonnom rech fansoun meinisin. Ami sinei met? A wesewesen me iei fetanin wan Joseph. A men meino. Nge non an tekia a turunong non och. Oua sinei poraus, pwe chon afanafan ra aporausa ngenikemi, sap pwan tichiki. Nge mi wor ena kattu lon imwen Potifar. A ekieki ne pwe mweteri ono Joseph. Joseph ese pwan, e chok alu. Pun met na a fis, era Joseph emon mwan mi atoch. Iwe ami kana serafo, atoch mi tongeni fis pwe lenian kattu epwe mweterikemi. Nge esap chok pwan ina, ua kan kuna ekkoch ra sen nonong lon kilas ka, hu, hu, hu. Pwan lon osesen na fos era well built, wewen nge emon mi pwalor, mi muscular. Joseph esap emon mi apwangapwang, emon inisin mi sen lapoch. Ai se pwal era epwe ami kana fopun apwe mwaienan mi lapoch, apw. Se ngai se tipwe promote ena sokkun. Nge iei masawan met ei a fis non manauen Joseph. Pun punuan Potifar a nennengeni. A sotuni fan chommong an epwe atupu Joseph. Nge mi wor och mettoch Joseph a ereni. Noum we masta ngeniei meinisin mettoch pwe nemeniei. Meinisin mokutukutun lon imwan ei nemeniei. Chinon chok en. Iwe pwata upwe tipis ngeni ai we masta, pwan tipis ngeni Kot? Emon mi mirit, emon mi nuokus Kot, mei silei an limitation. Mei silei aukukun me pwalin wisan. Pwe esap su seni kiannen met Kot a fang ngeni. An we nom lon wis tekia, ese tongeni epwe step out, pun mei silei kiannen wisan, an limitation. Sipwe tumunukich lupwen sia nonnom lon sokkopaten wis, pwe sise step out seni ena aukukun Kot a finata. Sia atai pungun Kot, atai an Kot a luk, me lukano pwe Kot a wisan fang ngenikich kana mettoch meinisin. Nge upwe fan erenikemi pwe esap pokiten ami likiti, esap pokiten ami achocho, pwe oupwe chok nonnom lon ekkana wis ika kinamwe fansoun meinisin. Lupwen a fis ewe sossot, Joseph ese tipeengeni, ese pwan mutata an epwe nemeni manauan. Iwe oua sinei met ewe chon alea a aleani, pwe Potifar a luku chonun masan puluan. Ami sinei ekkana aluan ouse mwo pupulu, ori perenikemi ena chonun mas ren fefin, oua wesewesen pochokun, akullu letipan mwan. Ora chmokis takira. Ika rese kuno non chmot iwe e chok kechiw. Wow, sokkona kewe mwan. Sise sinei met mi fis, met pop. Nge ina ukukun an a luku Joseph, nge e chochok supun mas seni fefin, fokkun akullu meinisin, song usun ita pareti mwan song, ausin mekan laien, pwole. Iwe a turanong Joseph lon kalapus. Me lukano meinisin met ekkewe ereni Joseph. Pun a tup ren ewe sossot, ewe kapasen mwaken. Chechemeni, mwaken a tongeni atai lefin. Mwaken a men pochokun. Iei popun sipwe tumunukich pwe en me ngang, lon ach fori an Kot angang, tipen Kot, och chok kapasen mwaken, sia tongeni riaffou me feiengau ren. Nge kopwe chechemeni, ekkewe wokisin ira repwe aleani, pun sopwolon met na fis ngeni Joseph, eu kapasen Merika men auchea era but. A ekkesiwili ewe nonnomun an Joseph koturunong lon imwen fotek, pwe ra met? Kot a nonnom. Wewen feiochun Kot ese kou. An Kot a feiochu emon ese kou pokiten chok nonnomun ewe aramas. An Kot nonnom, an Kot a lukuluk. Tipen Kot won emon a finata, ese ekkesiwin pokiten met a fis ngenikich, chokkewe kich mi achocho fan iten Kraist ika fan iten Kot. Sipwe chechemeni fansoun meinisin pwe esap wor riaffou tori pokiten om achocho, Kot a malukukano. Fan pisekin pwarata pwe fonufan esap tipeeu ngeni mokutun finian Kot meinisin. Pun sise wewe fengen lon ach mokutukut, lon ach anneasochisi Kot. Fonufan ese esinna Kot. Nge Kot a nonnom ren chokkewe i mi finata. Pun Kot mi watte an kokkot fan iten efilian meinisin. Eni Joseph lon ewe fansoun ese kuna an Kot na amwokut. Nge ese sinei pwe lon an ewe pwe le wiliti emon chon nom fan, emon slave, emon chon kalapus, emon mi tengau, emon mi asau. Nge Kot a fen amolna pun epwe seni ewe leni mi tekison ngeni leni mi tekia. An Kot a amwokutu mettoch fan chommong sisap weweiti. Ka kechiw fan chommong pun kese weweiti tipen Kot, nge kopwe sinei pwe ika en emon chon anneasochis ngeni Kot, upwe erenuk mi wor an Kot plan fan iten manauom. Pun iei usun fetanen emon mi kefil aren. Iei fetanen emon mi nuokusiti Kot lon manauan. Iei fetanen emon mi alonga an lukuluk me manauan lon Kot. Esap tongeni. Ina mo ika sipwe tonong lon raningau, lon riaffou me weires, nge sipwe sinei pwe Kot a nonnom rech fansoun meinisin. Ka kopwe leno ikenai pwe sap pwan ita me ia falanon. Met ua mochen kopwe uwei ngonuk? Nampa eu, epwe wor sossot epwe tongeni aturukolo pwe kopwe mefi weires me riaffou. Usun ita nge fonufan, chon om family, chon om aterenges, om friends repwe likituk. Chechemeni, non om likitu, non om lukuluk, upwe achema ngonuk Kot mi nonnom rem. Iei usun fetanen emon Kot mi apiti, mi afilei, lon fansoun riaffou ika lon fansoun meinisin. Kot epwe afeiochu kich meinisin. Amen. Sia tori pwan anneani feiochuch ikenai seni minne sia churi non kapasen Kot. Fetanin emon mi kefin me ren Kot. Fetanin emon mi ani nukunuk non Siowa. Usun Joseph, a manaueni manauen nuokus Kot, a nikitik, a pos non an nukunuk, a tongeni ungeni sossotun, pun a aucheani me akkomwa Siowa non manauan. Anon Petrus ngeni ekkewe mwichefen, ekkewe aramas ir mi toropasfein, ra nom non watten sossot. Non Aewin Petrus sopun 2 wokisin 13, epwe poputa won ei itetin. Kapasen apochokun usun met sia rong ikenai. Era fan asengesin ewe Samon. Pun non iten Jises non mettoch meinisin epwe iei nongonongun manauach. Pun manauen anneasochis me fiti pachei Kot, pwe tipen Kot epwe chok akkom fansoun meinisin. Iei fatafatoun manauach seni ei kapas sia rong ikenai. Usun fetanin emon mi kefin, emon chon nukunuk non Kot. Non mettoch meinisin, non fofforun manauach me minne sipwe fori, era fan asengesin ewe Samon mi napanap. Non iten Jises Kraist, pwe epwe popun Jises chok non mettoch meinisin. Ach kinisou, mwareiti Kot, epwe iei ach iotek. Ew kapas mi akinamwe, ew kapas mi apochokun, mi amokutukich ngeni manauen nukitik, pos nukunuk, pun sia sinei pwe ach Kot a nonnom rech fansoun meinisin. Sipwe sopweno non ach mut ngeni kapasen Kot epwe oruru ekiekich me manauach. Sipwe kon ewe kon, ewe era, kopwe nuku, Siowa fori minne a murinno. Ngang emon Kot mi nukomo.